Digga digga intiri bonne meesen nu Kafathe televizhin aydu sondu. Nu saata buna Xaarathen yeke yeke woriya ummo nabi taani Admas Phexiros da taani aftiduniti. Gamme xoomiri baare bahilane ummi taate bokeni xoomisi meesi feeshiri taatisi deenersko Gobi woradi Shashi qabali deenendiko nashen. Ambai gizai dani qada kako haiboto. Ganne xooma Itoophiyane gorti de'en gamme hizbendi iithi xoommose xoome qana yezen. Iriko nante shaane tantha nandirse Toophiya enten taysaisi dooza qana nantantha bizhi hizbendi xoommose xooma woshtanne iithiko ba dambe damben gamme xoomis xoommose qana bonennes elqisen. Eriko yezanne Gobi woredi de'en keeze sigathendi barbara abdi issa woshti nookit keys woy guytit keys irmitkari ganne xoomis issegol ma'i ushi gaaqitkari miichkari kaaskari baabine indane na'anencha keeze sigathendi ganne xoomis xoommose dixita de'en. Iyezanne eriko keeze sigathendi Kafathane Naaya Xaarathane daaken qaza menitane habtathi xoommose xooma de'en. Eendi keeze sigathende gorti qay issa woshtenne Xaarathe sigatha. Xaarathe sigatha ganne xooma woy bonno seren ganne xoomis laap maqa ga'athi gabi woy baari de'en qiicca mixa nada iya xoomiri gaathi toshe mandhendi sinisi qooshi gigiskari ga'anne ganne xooma woy sumi bonanne ba damben iithi xoommose xooma de'en. Eri yezanne antha ganne xooma laap maqa eqendaatin ne gigisoseri aaze? Xoom mirbisi. Nu bayilen ganne baaren ta qooshi mayri wombe. Yezanne ganne xooma woy bonanne Xaaratha ba damben ba buuna koke ba gaache balcha balchi ba damben ba meexis wosi adna donzendi kede qashi uta mashna keeshe qashi uta keetbaabi gaache balchis mashen taara na'nazi qay omphisa keetenena keeshe qashi uta buuna xiga ushi ma'i meexen wositi ushshose Xaarathe damba de'en. Yezanne buuna ushi qayathi keetenena qaya geeza bula gicilen cupha barbara dagitkari ushkari ganne xoomis xoomi obsose Xaarathe damba de'en. Eriko Xaaratha baare saaten ba dambe mayta mayti ba dafa gisti ba gija borki mayti ba xoomis issogol obsose xoomabe yezen. Iza maadhi anthari otanu dosennes Yeero neer galleta bonne, nu ina kicisi Yeero ne sigaminne, Yeero neer galleta bonne. Nu mashe galleta bonne nus enencha enti enti izencha nu salamen gay masse yezane. May ushi qore geeza ushi ote geeza ushi kayane. Amiseren nus enti kay encha lur xoxa imma yezi otene aaxa ushi golen shi geezen ushane otene aaxa xoosi gaatha mi wonta aqi. Duutum ta otten Xoosa qisane eenen Yeeriko hafti nuur daakki Xoos kar maimus. Yezanne qazako ente xooma bonanne barbara enche enti enti nuus bonthe yezgari diiritkari nuur nuura obsose xoomabe yezen. Ente xooma digga nuuri woshne nu gammeriri diggen. Keem aqqosonde hizba timirte keeti limaate kiitendise sumi kadison deen maada ere zarfako deen gaatha beshabe yezen naazi Almay Zewdiko. Keem aqqosendiko Suure woradi yekisen boken gixisosi deen aqise tamare sagende timirte keete limaate kiitako habtiko kititen. Woriyak tukenere kilile taate dans qabe atum Dorcay qada kako ay boto. Miya keemi aqqose hizbende boori timirte keetin limaate kiite sumi de'en kiita meese boken fotiskari woodoses naazi Alimi Zawudiko helqisemben. Suuri woredi yekiten boken aaba umphi tittose kiita Tulli adariye nantinne timirte keetin limaate kiita fotiskari woodosesko gochkesemben. Qay de'en xaqlay ministirazi komtena athena zina dayachen gixisoy de'en Tulgiti adari timirte keetin timirta tamarsose sumi gaaxa tuugisen hizbendiri onthe boka keso shencha bonnosesko gochkesemben. Debubo yabodhos qatin Tophiya athende kilili Miraabe Oome zooni Suuri woredi Tulgiti qabali gixisoy de'en limaate kiita mikittile irse mestedadere bokki de'en gaatho sabi timirte biire halaf mazi naazi Alemi Zawudi daakki yeka yeke meese kililine zooni de'en amirarendiko habti peshenesko arsesemben. Miya keemi aqqose athende boori timirte keeti limaate kiite gaaxa onthen potiskari woodoses naazi Almi Zawdiko gochkesemben. Are hizbende sheeni limaate kiita mintho shencha wotinko daago shencha kiita kiitito shencha bonnoses woradi taatiri keitiso sabko elqisemben. Limaate kiite sumi kiititose kiita onthe boken beskare woodosesko gochkesemben. Peshe sumi kiititen kiita keeri be'en naazi Almi Zawdine kilili mitikile irse mestadaderazine maberawe klastere gaathe naazi timirte biire toy halaf mazi naazi Bedeni Mazani Suuri worede waanne astadaderazine yeka yeke xadite gaathathendiko habti peshenesko gochkesemben. Are kiiten yekiten boken kititoy woodose adare timirte keeta bore sheeni de'en timirte na'indiri onthe boken timirta tamarso shencha onthe boke boka birgiso shencha bonnosesko gochkesemben. Kilile hizbende diqe limate sumi kaddon deen maadane habti boke besha kadisenersko besten. Kilile kiite potise xaafe keetende 2018 Tophiye ente isine qatne ente potise xaafe keetende gimgamakko doomisen. Woriya tukeneri kilile tate danska bedakako hayboto. Diqe limate boken xaafsa kadisen bokane transportane boke diqe limate biira, haaxane maydine enerji biira, katame diqe limatane konstrakshine biira erencha ke maqosendine fayte borende biira kiite ilqe potisisi irportane giddisa haydhisen. Eren haaxane maydinane enerji biira gaatsiri kadisis beiseren hizbende maada ga'ane yeke boken giddisisi onthe potisane um'iso shencha kadisenersko giddisa mankabe osendiko haydhen. Transporte gaatsis beiseren faxis naagisenes kadisiri hamisen amane kaalane dambisi obti budhosende sumi bokisen qixatane kistantha 1 milyene birqa besha gija tuukisa caanisosi sumi bestosi irtendisikko kelen ariiri mirmarako ga'on elqe um'ise zorako immon deenersko irportane besen. Erenko zorane irtis wotiri hamiso samako ontha kadisenersko nashen. Katami limatane konstrakshine biira katamane diqe limate kiitendisi akisis beiseren erencha aye bokendisko pirqa gaxe kiitende elqe potisa kordere limate kiita tooye ayane onthende kiita tooye gaannatsendine hizbendine habtisen maadane erencha hizba katame diqe limatiri immonden maada onthane miniko yekenersko besen. Eren fayte boriden hizbendisi isse bori kice eqa diris wokkise bokerta doyiri koytisos keete gola issa woshi darajja isenendiri gola giddise polende sumi miniko kitito shencha koytisos erisko madireke sumi aaken utisen. Kililende diqe limate potisis aakisiri diqiri erencha hizbende gaathisi kelisiri naagisos erisko nashi maydinane limate aakise kiite sumi giidako issa woshi ere boken onthe wuxeeta um'isi gaatha naagisos yezenabiko kilile elqane limate biire mitikile halafazine aake diqe limate zarf halafazi Naazi Miliyoni Addamibe hizba gochi qaysen makine manare gaatha keete gixe gole ooca terafike dambe naagisa maazegajje gaathisi ime boka eendine gaxendisi tatisi katame diqe limate kelisa naagiso seris minthen. Kilile elqe limate biire halafina Wosene Toomasikko himxe tosen boke limatendis beyiseren doomisen kiitendisi elqisen saaten wuro shencha elqisenna hizbendis katame diqe limate de'en elqane immon deen maadane haftisis beyiseren tate boken kiitita ere zarfen kiiti qarenende daani naagiso seris elqisenna hare madireken polabe iyeza gamaggamisen mankendisi beyiseren yekisko woddosi elqe gorti ga'i onthe wuxxetiri kiitita naagiso seris ba daaniqa utisenna. Gutilende diqe gaaththane baqisa sumi kadison deen diqisi gutilende qasa besha kiita miniko xalmisir deenersko utisen. Kafathe zooni Saylem worade gutilende xaafe keetene hafti keeriko kiititos kiitendisko been. Woriya tukeneri kilile tate danskabe Attum Dorcay qadakako ayboto. Kabatse nzooni Saylem woredi gutilendi shuushe sinda melane melise paxa tuuko shencha bonnoses jenenetira shallamenesko aarsi sembe. Kabatse nzooni Saylem woredi Mashame qabali gutilendi aaxe mboya kesi kiitittose kiitiri 1 miliyone biriqay kaame bira kesi oshe jenenetira aaxa gazo shencha bonnose jeneneteris kilile Bilxiginne Parte xaafe keeta shallamenesko ngoch kesembe. Woredi de'en gutilende qase gayte xaafe keetin de'en debubo yafa wodhos qatin biye athende kilili Bilxiginna Parte qase gayte tooy halapmazi gutila Sayidi Ibrahimi daaki yeka yeke kilile meese amirarendikko abtiti feeshennesko ngoch kesembe. Shalamo sere sumi tuuke kilile Bilxiginne Parte gutilende qase gayte xaafe keetin halapmazi gutila Sayidi Ibrahimi aderjajetane yeka yeke tuuken gayte xaafe keetin athendiko de'ennesko ngoch kesembe. Boore sheni gutilendiko maabiraawi ikonoomen gaathito shencha onthe elqa so shencha kiititose kiita wotnko parte inishitiven gaathito shencha bonnoses woredi taatane parten gaathitkari de'ennesko ngoch kesembe. Kabatse nzooni Bilxiginne Parte gayte xaafe keet politike bokki de'en Naazi Keli Taamuri baarencha gutilendi kiitittose kiita taatako boni gaathito shenchane Bilxiginna Parte elqa gije sumi bonno shencha bonnosesko ngoch kesembe. Woredi waanne astedaderazi Naazi Amaneeli Yeli nashenneri Bilxiginna Parti immose bokka gutilendiri onthe kiite sumi pesho shencha bonnoses bokka omphi kiitito shencha bonnoses kilile Bilxiginne Parte gutilende qase xaafe keetin gutilazikko ngoch kesembe. Kabatse nzooni Bilxiginna Parte gutilende qase gayte xaafe keetin tooyi halapmazi gutila Mangisti Bayanikko gijen gaathito shencha de'en zoone sheni meese gutilendikko gaatha gawo shencha bonnosesko ngoch kesembe. Nashenencha Bilxiginne Parte gutilendiri imisoy de'en gaaxa kiita kiitittoy de'osesko kesathi Sayleme woredi meeshine badi qabalendishi de'en gutilende ase gaaxa athendikko kiite sumi minthkari woodosesko ngoch kesembe. Woredi Bilxiginna Parte gutilende qase gayte xaafe keetin oy halapmazi gutila Indayi Gazahni shenneri gutilendikko gijane gijen gaathito shencha bonnosesne gaaxe zorre sumi meese bokken gaathittoy de'ennesko ngoch kesembe. Meesen nu telebizhiina hidhoson do hantha boneri yeke yeke woriya intiri bonthon intini hapta deena bitaane Admawas Phexiroos da eqenni programan hapti doneti yeza xaafen diggen.